Nsi eto ina sobanga ntangu zawonso muna meso meto. Sobanga ntangu zawonso muna meso meto, tuti mona vo nsi eto mu soba yena. Nsi eto mu soba yena. Bima bia tumwesele kiese mazono. Unu, biti kutusevisa. Ye mambu makala ba nsiku mazono. Unu meka mambu ma nkembo. Babingi bavovanga vo mambu ma kansi ka bena mwana yakala mosi ko wanata muntu wankaka mu vumu kiandi. Ngoda vaza vima. O wabaka bantu bole me Nzambi ni gokena. Fweti yangalala. Mu mbelolo na mu ndiatulu zaku. Nkembo kwa yandi. Nsudia nkento, nsudia Nzambi, tutanga beto kuna ku Bakongo. Bungu nkento le yanda valanga bia bionso. Fulame holoko, yeah. Nkembo kwa Mfumu. Bana mboka. Kuna na road ye moko, uta, mfumu, mfumu re ye lema. Kayo yo yo yo, tuvutukanga. Ngana yo, ngana yo, je vous entends pas. Tuvutukanga. Est-ce que là-haut, est-ce qu'il y a des gens là-bas ? Mais si. Tuvutukanga. La, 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 yeah, yeah. Embelo mame, olo zankento gogo. Tuvutukanga. Tuvutukanga. Ngarale maloro, lele, bobolongo, bobo. Tuvutukanga. Tuvutukanga yo. Tuvutukanga. Ala ya joro jo. Tuvutukanga. Réellement. Nzebele nzunga nsi tina muna ke tilombo diata. Meso mani mamweni mina mina ke tilombo mona. Moko mani masimbidi bina bina ke tilombo simba. Beni twali mweni, mina mina ke chilombo mona. Si. Attends. C'est le code, hein. Si c'est ça, j'ai cliqué sur la même chose. Tata Ndombasi. Tata Ndombasi. Et pourquoi la caméra, t'as la caméra pour rien ? Tata Ndombasi, vous m'entendez ? Non, mbuta, je vous entends très bien. Mais faut brancher la vidéo, hein. Ah, ok, voilà, c'est ça. Moi, ok, merci. La vidéo, comment je vais brancher ça ? Où c'est ? Oh, voilà. Ah, oh, voilà. Ok. Lutuloloka. E nzenza wizidi. Ngyangalele mbuta, tumine yangalala kibeni. Ok. Ok, mama Masamba, ok. Ke diambu, lutuloloka, technologie, hein. Bon, technologie, ça marche pas. Ok. Moi, je vais quitter, hein. Monsisi yo paika e mama Masamba, tata Ndombasi. Tutondele. Ok. Alors, on va passer, balancer compte à rebours et puis, allez, on va marcher. Tutondele. Ndimba dega tome nang tela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dega tome nang tela fanana yenya ga be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba dega fanana nang tela ga fanana yenya ga be. Be, betila. Be, be. Betila. Makwanya. Biokele. Ndimba dega tome nang tela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dega tome nang tela fanana yenya ga be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba dega fanana nang tela ga fanana yenya ga be. Be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa ndek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mu lumbu kia lumingu twatoma vavula kikilu, wola imosi muna mokena muna nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i nding'eto, e Kikongo i kieto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzula mwamu palaki yeno, mpasi vo twamokenenanga muna nding'eto ya Kikongo. Mwamu Facebook muna kimvuka kieto, Malongi ma Kikongo, mu YouTube tukadilanga ovo tutalutila muna Kikongo Talk Show, kanti e moko kieto vana tuvwandilanga tubokelelanga kio Vana Nsanda. I dina vo twizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo ntu a diambu tuvovela unu Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ntu a diambu tuvovela unu lumbu. I dina vo yeno onsono Akongo, konso vana luina, konso fulu luina, luiza mpasi vo twanata e nding'eto kuntwala, twanata e kisinsi kieto, e nsi eto o kuntwala. I dina vo unu kia lumingu yatoma kwiza kikilu mpasi vo twamokenenanga mwamu nding'eto ya Kikongo. Mono Madia Masamba, kimwena Kikongo nsoni ko. Kikongo tuta ntoma kio tutanga, vova ntoma kio vovanga, diambu dia nki e Kikongo i nding'ame, e Kikongo i ndinga kikilu ya nkaka zeto. I dina vo unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza tukalanga yani, mpasi vo twamokenena muna nding'eto ya Kikongo. Kanti ntete yamvana o mvovo kadisunzula, kavova kiti nkia vata kevwananga, kwe katuka. Yani mosi kadisunzula kwani, kavana nkumbu ani, mpasi vo yeno lwanzaya, o mono mpe yawa mpe, kwe kevwandanga, kwe katuka, kwe kalongokela e Kikongo. I dina vo imveno mvovo papa, kiambote kiaku. Kiambote mama, kiambote mama Masamba, kiambote. Mu toma wakana ngina? Ingeta, tutatoma kuwa. Ingeta. Ingeta yaya. Ya Masamba, ngiangalele kibeni kadi mbwene ngeye ku Brazil una. Mono kibeni ntakuwa vava. Nkumbu ame Mupe Ndombasi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Nkumba Kongo. E se diame vwilu mu luvila lwa Kalunga ne Mbamba. Donc, mono i mfumu a Nkumba Kongo kibeni nginina. Tambula makonzo. Ingeta, ingeta, makonzo. Ngina ku vata dia Léopold II ku Belgique, royaume ya Belgique, ku Bruxelles, donc ku mbanza au ya Bruxelles nginina. Matondo mama, ngiangalele. Ingeta, tutondele kikilu, muna toma kudisunzula, muna kudisongesa kwa ndonga yonso nita kutulanda, o papa Mupe Ndombasi, yani, ngina yani, mu lumbu kia unu tumokena mambu matadidi vo Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ovo Kikongo kuna Kongo dia Lundoloka, kuna Kongo dia Simu, Kongo dia Kati, i mau momo tumokena o unu, mpasi vo twazaya weyi benatinanga Kikongo, weyi bemwenanga Kikongo, ovo kwa kuna mpe vena yo wantu, wana ndumba, wana matoko, betoma vovanga Kikongo, ovo nsoni bemonanga. Papa Mupe Ndombasi, utuzayisa ntete nge weyi walongokela e Kikongo. Mama ya matondo, nyangalele kibeni, mfiaukidi. Mono kibeni Kikongo, Kikongo i ndinga mama ye tata, i ndinga beto kibeni. Mono yabutukila ku Mbanza Ngungu, yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire mu Kikongo yatangila mono. Bosi yakota mu ndinga ya Falansa. Donc, mono ndinga kibeni yoyo nzeye kibeni ya mbote mbote, i ndinga Kikongo, yoyo ya nkaka zame, yoyo ya Kongo dia Ntotela, i Kikongo kio ivovanga mono, i kio ko mpe tuta nwanina mpasi vo ndinga eto kaividi ko. Matondo mama. Inge. Tutondele kikilu, tutondele, nanga e nkangu a wonsono batomene wa vo weyi walongokele Kikongo, Kikongo ina vo ndinga aku ya ntete, Kikongo ina ndinga ya tata ye mama, Kikongo ina ndinga ina wavita yantikila o longokela, ntete wayantika o longoka e Kifalansa, mu Kikongo ntete wayantikila. I dina vo tutondele kikilu muna nata e ndinga eto a Kikongo o kuntwala. I dina vo, vo ulendi kutuzayisa, kuna Kongo dia Kati, weyi nge umwenanga e Kikongo, wana ndumba ye wana matoko Kikongo, nsoni bemwenanga kio vo, vovoka kitoma vovoka? Mama Masamba, ntomene yangalala yaya, kiese mu ntima ye mayangi kibeni, kadi ka nkoso nkoso muntu kuba kubokelesa yamelo twavovela mu Kikongo, kadi yeto ndinga Kikongo, i ndinga nsi, katumwenanga yo nsoni ko, i dio tanwanina mvita mpasi Kikongo kienda kuntwala, Kikongo kia nkaka kieto kienda kuntwala. Kadi nkangu a Kongo vilakene Kikongo, bankulu beto mpe batuvilakene. Mu i dio tanwanina ntimbu, mama, funda na matondo ngita futila kwa ngeye, kadi lubakidi kibeni salu kiokio mpasi vo ndinga eto yenda kuntwala. E Kikongo ku Kongo dia Kati, mama, mpila kiadi ye nkenda ye nsoni. Kadi ndinga yo yeto twasansukila, unu kivo wele kuna kwa beto kuna Kongo dia Kati, e ndinga kaita vovoka diaka kibeni ko, bonso bu yakadila mu tandu kieto. Ndinga, wele uluti, tukidi ku Kinshasa, kulumukini, kita kulumuka, kita luta ku Kasangulu, bantu bita kutekela kwanga mu Kingala, bita kutekela nsombe mu Kingala, bita kutekela mbika mu Kingala, tukwenda ku Ngungu Kingala, wele ku Kolofuma Kingala, wele ku Luozi Kingala. Donc mpila mpasi kwa beto, kadi ndinga kaita vovoka diaka ko. Dio twabakidi o nzengolo vo, katuleka diaka tolo ko, katuzolele vo ndinga yo yenda kuntwala. Nkoso fulu kina kita vovoka Kikongo, mono mfiti kala vana mpasi vo yabatela ke, mono Nkongo ngina, i ndinga Kikongo, i ndinga nkaka kieto, katulendisa yo yambula ko, kadi i mwela, ndinga i mwela kanda dia bantu. Mu i dio tanwanina mpasi vo ndinga Kikongo kaifwe ko. Kansi mu kutela dia kieleka, ndinga kibeni ku Kongo dia Kati, mpila kiadi. Mpila kiadi. Donc tutanwana mvita beto, tusala bimvuka biafwana mpasi vo ndinga yoyo twasala mawonso na mu Kikongo. Yeto tukalanga ku Mputu, twabasonga tezo vo Kikongo i ndinga yeto. Bana bame mu nzo, Kikongo ikubalonganga. I dio tutasensibiliser bantu, tutayakikisa bantu bawonso, mpangi zeto Bakongo, mpasi vo twavutuka vana kiandu twavidila, twavutukila ndinga eto ya Kikongo. Matondo yaya Masamba. Ingeta, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, kiadi ye nkenda, una kaka papa Mupe Ndombasi kavovele vo, kiadi ye nkenda kwa yeto Akongo. Yeto Akongo tutayambula kisinsi kieto, tutayambula ndinga eto, tutakota kwa ndinga za bantu bankaka. Katuvovele ko vo ke tulendi longoka ndinga za wantu ankaka ko, tulendi longoka ko tu, kansi ndinga eto, tufwete tula yo kuna ntwala. Ndinga eto vana fulu kia ntete. Ntete yalongoka, ntete yavova Lingala, ntete yavova Kifalansa, yavova Kingelezo, yavova ndinga za nkaka nkaka. Kansi kina vo mono i Nkongo, mfwete tula ntete Kikongo va ntwala. Vo ngwananene o muntu ame, yo mpangi ame, vovanga ndinga Kikongo, tukota mpe muna ndinga eto, tuvova. Ke tumoningi nsoni ko. Kansi unu, kiadi ye nkenda kikilu, wana ndumba, wana matoko, ndinga katuzolele yo vova diaka ko, ndinga ya nsoni, ndinga ya besi mavata, ndinga ke ya mbote ko, i dina vo, yeto tuvwidi ndinga eto, mono ku Brésil ngina, papa Mupe ku Belgique kena, kansi tutavova e ndinga eto ya Kikongo. Wau, beno bana ba ndumba, bana ba toko, lunina kuna Kongo dia Kati, lunina ku Brazzaville, ku Gabon, ku Angola, yeno, no? Lukatula e nsoni, luvova e ndinga eto kikilu ya Kikongo. I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Una kikilu ntoma vovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, yeto kina vo, Kikongo i kieto, i dia vo, na tutila nge Kikongo kimwena nkio nsoni. I dina vo, tuna kavava, tuta mokenina kaka mama matadidi Kikongo kuna Kongo dia Kati. Wau, papa Mupe Ndombasi, nkia diambu fwete vova, mpasi vo yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto ya Kikongo, kaifuki ko, ke tumweningi yo nsoni ko, nkia diambu tufwete vanga, yeto wana ndumba, yo wana matoko, nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo, kani vutu kuna mavata mana mavovelwanga Kikongo, una ovovele vo ku Mbanza Ngungu, Kimpese, Lukala, Songololo, ye mavata mankaka mankaka nkumbu mana kizeye ko. Weyi fwete vovela, nkia nsamu fwete kubavana mpasi vo bavutula ndinga eto vana fulu kia ntete? Vovo kwa nge mina, papa. Nkiaukidi ya Masamba. Nkiaukidi kibeni ye kiese mu ntima ye mayangi. Kadi ka muntu awonsono kubakanga lau dia mpila yi mpasi vo kwiza luta mu lamizidi evo kinguzi, mpasi vo kawakana nza ya mvimba. I dio tanwanina mono kibeni kuvene kikesa ya lutatamana, ntangu ka ntangu, lutubokelanga, babidi tunina, ka mono kaka ko, babidi kututuna. Mono kimpwanza kwa mu ngina, nkoso ntangu luntelele vo yaluta, si yaluta kwamu, vo luntelele vo ngiza twavovela mama lusansu lwa Kongo, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela ndinga Kikongo, ku Kongo dia Kati, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela kinzambi kia Kongo, kia nkulu zeto, si twavovela mo, mawonsono, walunga kwa mu ngina yayi. Nele vo ivovanga ndinga zabidi, ivovanga ki hollandais, ivovanga ki anglais, ivovanga Kiswahili, ivovanga ndinga zafwana, kansi ndinga yo yangutila mama ye tata, kiyambula yo ko kadi nzeye i mwela kanda dia Kongo. I dio ditatamananga ndinga yo kadi makulu, makala ma luyalu, makala ma zayu, makala o lusansu lwa Kongo, mawonso na makinzambi mena kaka mu Kikongo. Kadi ndinga yo ivwidi mansweki mabidi kibeni. Mansweki mawonso na mu ndinga mena. Yo tutamona vo kanda dia Kongo divididi diambu dia nki bavidisi ndinga, mansweki ka bazeye mo diaka ko. Yo yeto tutatatamana, tutalonga mawonsono, kisinsi kieto, lusansu lwa Kongo, mu longa tuna yeto kuku kati kia Bruxelles, tuvwidi kimvuka kia nene kibeni, kiokio kina vo nkoso kia lumingu, tukalanga kintwadi, tusanisinanga nkulu zeto, tusanisinanga lusansu lweto, tusanisinanga kinzambi kieto, tusanisinanga ndinga eto, tulonganga nkunga mieto mia Kikongo, tulonganga mbila zeto, mawonsono bakulu beto, i momo tusadilanga ku kati kia vata dia Belgique. I momo tusadilanga. Ate mosi ka mfwete vova vo i beto tufwete nwana nzingu wowo, mpasi vo ndinga ka ividi ko. I beto twayizidi mu nsi za nzenza, tutamona kia, tutamona mampila mu mpila, mpila bantu beto wana ku nsi zizi faso basadilanga. Ndio yeto mpe tubakidi mo mambote, twalutanga mu bilamizidi, twalutanga mu binguzi bia mpila mu mpila, bonso mu kabudidi dia nge wavengi, diodio lwavengi beno, twalutanga ntangu ka ntangu, mpasi vo twakumisa o nsi nsi, ntangu ka ntangu twalutanga. Mu diodio tutatela nguvulu ya Kongo dia Kati, nguvulu ya Kongo dia Kati wakele ku Belgique, tuntelele vo, ndinga ntete ya Kikongo, kuna Kongo dia Kati. Kikongo ntete yakala kuna parlement, kuna nzo ya lusansu, tubokilanga nzo ya lusansu parlement, bafwete yantika vova Kikongo. Kadi ku vata dia yeto ku RDC, ku nsi eto, bavovela dio, bavana luve kwa nkoso kikayi, cela veut dire province, nkoso kikayi, bavovelanga ndinga au. Ka batusima ko. Bavova vo, mu nzo ya lusansu, beno kaka luzaya. Ku école primaire, i beno kaka luzaya, lwayantikila vova ndinga eno ntete. Bosi lukota mu ndinga ya Falansa. Mais luyantikila ntete mu ndinga Kikongo. Kansi kuna Kongo dia Kati, mu nzo ya lusansu, ka bavovelanga mo ko. Zozo i mpasi zeto mama. Mpasi zeto i zozo. Kadi luyalu lwavana luve kwa nkoso kikayi kia nsi, bayantika ntete vova ndinga au. Kansi beto ku Kongo dia Kati, ka meta sadulwa ko. Kuna nzo ya lusansu ka beta mo sadila ko, zinguvulu, zinzonzi zeto, ziparlementaire, nzonzi zeto, ka beta mo sadila ko. Dio tutalomba, tulombele kwa nguvulu yo ya mpa ikotele bwabu, mpasi vo katula ndinga eto ya ku Kongo ku ntwala. Bavovelanga yo ku nzo ya lusansu, bavovelanga yo mu bikalasi, bavovelanga yo mu binzonzi, bavovelanga yo mu nzo za Nzambi za mpila mu mpila. Bavovelanga Kikongo, i bosi bantu si babaka luve, ye si babaka kimfuzi kia zitisa ndinga au. Kansi yeno luyambidi Kingala, Kingala ndinga eto kwani ya Kongo ya nsi eto. Kansi tekila wavova Kingala, fwete vova ntete ndinga. Kadi Kingala i ndinga eto kwandi ya nsi eto. Kansi ndinga eto ya ntete yeto i Kikongo ntete. Katula ntete vota mu disu diaku, bosi si wakatula mu disu dia ngani. Zaya ntete lusansu lwaku, kinkulu kiaku, bosi si wazaya lusansu kinkulu kia bantu bankaka. Dio tatela kwa bana beto, kwa tandu kia mpa kita kwiza, vo ndinga eto, vo katuyambudi yo, yeto mpe tuvididi. Wavidisa ndinga, kanda dino mpe divididi. I dio tatokela kwa nguvulu ya mpa, ikotele ku Kongo dia Kati, mpasi vo twayatikisa ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo ndinga yenda ku ntwala. Kingala luvova kweno, Kiswahili luvova kweno, Falansa luvova kweno, Kingeleza luvova kweno, kansi ndinga eto ntete. Ntete, ntete, ndinga eto. Dio tanwana nzingu mpasi vo ku sukulu mu bikalasi, bayantikilanga mu ndinga Kikongo. Yeto mu ndinga Kikongo talongokela. 1 bunda 2, 1 katula, mu Kikongo talongokela mama. Kansi unu kivovele kuna vata dieto kuna Mbanza Ngungu, vo wele kuna Kongo dia Kati dia mvimba, mpila mpasi mu ntima. I dio tutalombela nguvulu, mpasi vo twakala ye binguzi biafwana bifiti vovela kaka Kikongo kuna nsi eto, kuna Kongo dia Kati. Binguzi ye bilamizidi bifiti kala ntete mu Kikongo. Zipublicité zifiti kala mu Kikongo. Zirépondeur za zilamizidi, zirépondeur za zilamizidi za zitelefone, zifiti kala mu Kikongo. Dio tutalomba kwa nguvulu ya mpa, ntwazi ya Kongo dia Kati, mpasi vo katuvana luve, mambu momo mazituswa ntete mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo bana beto i beto tufiti kubavana kimfuzi kiokio, ye vumi, ye kingolo, ye kikesa kia vovela ntete ndinga eto. Vo yeto tutelamene mu vovela ndinga eto, luyalu ka kutusima ko. Kadi mina masonama mu kinkakala, mu constitution ya RDC vo nkoso province kafiti zitisa ntete ndinga, ndinga yo ya yau ya nkaka zau. Kansi yeto ka tuta mo sadila ko ku Kongo dia Kati. Dio yeto tutelamene, tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa ikotele, tuna kintwadi ye nzo ya lusansu ya ku Kongo dia Kati, mpasi vo mambu momo menda ku ntwala, masalama, twavutula kanda dia Kongo muna ndinga nsi au, muna ndinga nkaka zau. Matondo mama Masamba, i momo makele ya mvo. Ingeta kikilu, ingeta ntondele kikilu, papa Mupe Ndombasi, muna mvovelo zaku, na mvutu zaku. Otomene kikilu vova mambu mambote, mambu ma mfunu kikilu ovovele vo. Nguvulu, babaka edio diambu, batula dio. Allô? Ya. Allô? Ya, allô. Mavimpi Nengwa Masamba. Mavimpi mau ku mbuta. Ok, ntomene kuluga. Mvene mbote, mvene mpe mbote kwa Ne Ndombasi, mbuta Ndombasi. Kiese ngina kiau nukotele mwa mu kanali ya ituvanganga. Ndenda vova vo mono kinzenza ko kwa yandi, yandi unzeye, mono mpe inzeye. Kala twayangalala. Kuma biuvu kutu ngina biau ndenda giuvula, yambula ya kota muna Kikongo kia Kongo dia Kati. Biuvu ngina biau ndenda giuvula kwa yandi mbuta, kansi kilendi bio giuvula ko, kuma baba i makesa kikilu manwaninanga ndinga ya Kikongo. Kansi kiuvu kabilendi kondwa ko, mvova mambu kavovele mbuta, wavo kuna lusansu, mambu ma Kikongo bavovela, ke tuna ye mwaye ko tuvavila vo, kani kikilu ya zazi ne ndinga za kinzenza, notamment ndinga za Lingala, za simwa muna, basima zo, bapekisa zo. Allô? Mbuta Mayingi, allô, Mbuta Mayingi? Salila ndinga. Mbuta Mayingi, vo lenda vutukila, kadi zenga izengele nge, ke tomene bakisa ko. Ok. Yambula avutukila. Diambu mvovele, luna toma kungwa? Ingeta. Ingeta. Ok. Diambu mvovele, mbote mvene kwa Nengwa Masamba. Mvene mpe mbote kwa mbuta Ndombasi. Mvovele vo mono kinzenza ko, yandi kanzenza ko kwa mono, mono mpe kinzenza ko. Lumbu kia ngia kutu, bosi nkala, lumbu kia ngia kia ngonde ya mavungu, bosi nkala mpe kuna Bruxelles. Kizeye ko mbuta vo da kumbakisa kala muna ndinga. Yatoma landa mbuta, diambu vovele vo kuna lusansu, kuna parlement, assembleia Mputu, mono sangisa nsangisanga ye français ye Mputu, kuma, e ya e canal tuvovelanga ya Bakongo, Bakongo dia Kati, Kongo dia Fwa, Kongo dia Ntotela, kuna bevovanga ndinga Kimputu, ye mpangi zeto bena kuna Antilles. Dio nsangisilanga ndinga, tabu nkuza nkaka. E kiuvu kiame, wavo lusansu, parlement, kuna Kongo dia Kati wavana kala luve vo konso kinkosi, bavovela e ndinga au. Kalule, kevena mwaye una ko vo, ya zazi ne ndinga basima zo, muna mazandu, muna tupitalu, bifulu biawonso bikalanga vo bikotanga nkangu, i kiuvu kiame kioko, kizeye ko vo tomene kumbakisa mbuta Ndombasi. Mama Samba, yavova? Ingeta, vova kwaku papa Ndombasi. Mbuta, matondo kibeni, tomene yangalala. Vo ku Bruxelles si wiza bibi lumbu, sia kuvana nomba mpasi twamonana kibeni, twatoma yangalala twaseva kweto. Sia yangalala kibeni mbuta. Twakutana kweto ku Bruxelles, kadi mono kibeni ku nkati kia Bruxelles ivwandanga. Mbuta, kiuvu kia kudidi kia mbote kibeni, kia mpwenya, kiuvu kia mbote. Bonso kaka butele vo, nga kabalendi sima ndinga zankaka ko. Diodio i diambu tutanwanina ngita mbuta. I diambu tutanwanina mvita i yoyo. Mvita kibeni i yoyo. Kina vo tuna kintwadi, ye nguvulu ya mpa yoyo ikotele. Si twakala yani mu nkalasani mpasi vo twavovela nsamu wowo, bwe tulenda vangila mpasi vo ndinga eto yavovoka mu bikalasi, mu tupitalu, mu nzo ya lusansu, mu nkoso fulu kina kuna Kongo dia Kati. Bwe tulenda sa vo ndinga yoyo yazituswa. Nki tulenda vanga mpasi vo ndinga yoyo yavovokanga nkoso ka fulu, nkoso ka vata, nkoso ka mbanza kuna Kongo dia Kati. Yo i mvita. Kadi na diasimwa ko, luyalu lwa RDC kasima momo mambu ko, kadi vo bindinga eno ko. Kansi bo mbi bitakwiza kutwizila mingizila, i bau bita kutanati nsinsa au. Kansi mawonsono, mu kinzonzi ka mafiti kadila, kadi katuzolele kintulumukina ko. Katuzolele twazonzisa nzenza ko, katuzolele mpe, parce que si batela vo bau ka bazolele nzenza ko, non, beto nzenza tuzolele zo. Kansi nzenza vo wizidi kuna nsi eto, longoka ntete ndinga eto. I woko ni makadila tuka ntama, mu tandu kia bankulu beto, mu tandu kia bankaka zeto, i woko ni makadila, vo wizidi kwa beto, longoka ntete ndinga nsi, bosi wakota mu kati kia ndinga yoyo, ye yambilanga mu ndinga nsi. Kansi butsidi makumini vo, makumini ma kingolo. Nswahidi vo babakidi pouvoir, allez bezidi ko kwa beno, mu kiswahidi kaka. Yeno kana i diambu dia mvova. Makumini ma kingolo. Vo Nluba bakidi pouvoir, tubakwiza ko kwa yeno, makumini ma kingolo. Donc, mo luwanga vo ikumini neti dictature, quoi. Donc, nki bavovanga mu, ikumini ma kinkamala, quoi. Donc, ikumini ma kingolo. I dio tutanwanina mvita yoyo, vo lwizidi ku vata dia ngani, lulanda nsinsa nsi. Kansi, e bobo bantu bita baka luyalu kwa beto, ka bita zitisa mo mambu ko. Bavo Baluba babakidi pouvoir, ko bakwiza kwa yeno, kiluba kita kutu imposer. Kikumini vo bau bena ye mbongo, bau bena ye luyalu, makumini kwani mpila yoyo. Vo Muswahili bakidi pouvoir, tio kita kwiza kwa yeno, il vous impose. Vo Ngala bakidi mpe pouvoir, bonso Mobutu kasadila, Mobutu mutu ndinga yakuma kwani ya masoda. Kilombo kia wonso kia Kongo dia Kati kiakuma ndinga au. Mu kwiza kwa yeno, batukidi ma camp militaire bia bidi bidi ku nsi eto. Allez, masoda makwiza kwa yeno, yawa yakisi ndinga yo ya Kingala kwa beto. Vila Kikongo. Ndio, talombila kina vo e nguvulu va kimosi tuna. Si twazaya mu kinzo, si twazaya ye ma jirise, bwe tufwete sila mpasi vo. Allô? Mavimpi maku, nsanga Maria Masamba. Mavimpi maku, ngwa nkazi Ndwandele. Mavimpi mpe kuna kwa mbuta muntu Ndombasi. Mavimpi, mbuta. Ingeta, mono i André da Silva, kwaku France nzingilanga. Omono mpe kinze nzako mu nkati ka nsinga wau tulandilanga e ndinga eto a Kikongo. Mu diambu yeto awonso tusidi wau, nkindu tuna yau mpasi twafwa tumona e ndinga eto yenda kuna ntwala. Omono i mwana musi Mbanza Kongo yawutukila, kansi mpe yavwanda kuna Kongo dia Kati, vana Kimpese mpe yavwanda. Yavovanga fioti mpe Kindibu, kansi kiavila fioti. Wau, e kiuvu ngizidi kiau kiaki, kena kia yingi ko, kansi diambu dikuntokanesanga kwa mono Nkongo, kadi Kikongo kilu ndinga kikilu ya mfunu mfunu. Nge mosi tomene dio vova kwaku, muna nkati ka ndinga i muna mukalanga o mwanda. Wau, oyeto Akongo, mambu tuna mau, vo tutadidi o wantu ankaka. Una ukala vo Aluba, Aswahili, ke bemonanga nsoni ko muna nkati ka ndinga au. Oyeto Akongo kaka tukalanga vo tuvaikidi, vo tuwele fulu, e ndinga eto a Kikongo ke tuzolele diaka vova ko, vo vovele kaka Kimputulukezo, vovele Kingelezo, vovele ndinga zina zankaka, omwene ki vo nanga nge i muntu. Wau nanga, muna tuma kululanda mbwene kwo vo mbuta muntu Ndombasi una kikilu ye nani, o conhecimento, que eu posso dizer, una ye connaissance, ye nzayilu. O luzayilu wa lati kutusa e ntu wa yeto Akongo. E kuma kina vo o Nkongo vo kalweke fulu, e ndinga andi kazolele diaka vova ko, vo kavovele e ndinga ina yankaka, ina kemonanga. Nana vo muna Luanda mpe mpila mosi, ovovanga muntu kumvovela Kikongo, mambu kemonanga ko, nge kuti Kikongo vovanga kia ngolo ngolo nga nkulu, kansi kutu wakinu kwaku mwana kete kumvovela Kikongo kia, e Kikongo kia ngolo ngolo. E kuma kina Ai. Allô? Zengokene. Allô? Nsinga uzengokene wa mbuta Ndwandele, kansi nanga ntomene bakisa o mambu kavitidi vova vo e kuma o wantu, ovo wantu bana basala kuna Kongo dia Kati, kuna Kongo dia Ngola, kuna Kongo dia Mfwa, kuna Gabão, nkei vo bakatukidi kuna vata diau vo, okatukidi, kani kutu kakatukidi kuna nsi yayina ko, kansi soba kwani kaka sobele, ku Mbanza Ngungu kakele, okatukidi Mbanza Ngungu wele Kinshasa, Kikongo vilakene, kavova kio diaka ko. Ku Mbanza Kongo kakele, ku Uíge kakele, okatukidi wele mu Luanda, kazolele diaka vova Kikongo. E kuma, nkia kuma, nkia diambu divanganga e mpila yayina twamonanga e ndinga eto, ina tuvwidi, twamonanga yo nsoni? Nanga kiuvu kiani wauna kiadi kadi. Mama, matondo mama Masamba. Kiokio i kimbevo kieto. I maladi meto momo, i kimbevo kia nene kwa beto. Bonso butele mbuta yani vo zeto makitokanisa. Mono mpe yangani zeto makitokanisa, kadi kitabakisa ko, mpangi zeto diambu dia nki kitabakisila nsamu ko. Yaya Masamba, diambu dimosi nzolele vova. Bakulu beto bau vo, yakuvana ntete kifwani-fwani. Exemple, yakuvana kifwani-fwani. Unu kiki, Kishinwa. Mais Kishinwa zeye kio mama, ndinga ba Chinois. Bantu ibokelela vo mandarin. Bantu bawonsono bakumini longoka Kishinwa. Vo wizidi yeto kuku Europe, e Kishinwa ke kiazayakana ko, mama. Ati ye ba Congolais bo ba beto, mpangi zeto ba Kongo, ku Chine bena mu longoka ina ki chinois. Diambu dia nki? Kadi technologie ye mu nkita ukumini ngolo. Ba Chinois, mu nwana ena mvita mu économiquement, bakumini ngolo. Ndilo bantu, kadi vo zolele, mais vo zolele wakala wa muntu, il faut s'adapter mu nsinza wu uta luta bu ntangu kiokio. Ba Chinois bena ngolo, bazitisi lusansu lwau. Ba Chinois bazitisi kinkulu kiau. Ba Chinois bazitisi nkaka zau. Unu kiki ba Chinois bakumini number one. Bantu bantete économiquement. Kadi nsinza nsi, vo kaluna ngolo ko, kavena bantu bakululanda ko. Vo kaluna kone diambu diambote ko, bantu babidi kabakululanda ko. I yo tumwena vo, ku nsi a yeto, luyalu lwa yeto. Vo Aswahili abakidi luyalu, kio eta kwiza ko kwa yeno, kadi yau eta kota mu makompani. I bau beta tula ntwazi za makompani, ntume ya makompani. Bakongo ne basa, kafwete zola kalongoka Kiswahili, kalongoka, kasosa kisalu. E yeno, tukwidi ntoto, tuvutukidi, tukumini sakane. Inge. Nani ndondo kafwa nsatu, kalongoka Kiswahili mpasi kabaka kisalu. Nani ndondo kavwandaka mpila ina fulu, vo wele kuna, kavova kuna Kiswahili ko yani, alunkatula vovo, kaze nsamu ko. Diambu dia nki? Yau luyalu kwa yau luna. Unu kiki Aluba akumini mu ndondo aina, abakidi kikesa, abakidi lulendo. Diambu dia nki? Mu makompani ma ku Kongo dia Kati afwete batula antu au. Antu a yau, i bau bafwete batula mu makompani. Yau mu bokelesa ina mpangi zau kuna Kasai, kuna Kivu, beza bakota ku Kongo dia Kati mu bisalu biobio muna makompani momo mena ku nsi a yeto. E yeto mu kutuka tuna kunima. Ale nki beta sa, ale, zolele kaka walongoka ndinga au, mpasi wafwana ye yau, mpasi kaka wabaka salu wansumbula kwanga. I dio ndakutela mama, vo luvidisi lusansu lweno, lukumini kono dia tukuswa. Luvidisi kinzambi kieno. Luvidisi nkaka zeno, ndinga eno, bantu bakulu bakumini kulusakanena, lukotele mu kinkole. E unu ba Chinois bakumini ngolo, ye ba Européen beta longoka ki chinois. Unu kiki technologie kumini ya ba Américain, ba Anglais, bantu bakulu bakilumbidi mu Kingelezo. Diambu dia nki? Ndinga yoyo ita yala. Tulongoka yo. E u yeto Akongo, nki tuta sala? Mpasi wa atu akala ye kimfuzi, ye nsatu ya longoka Kikongo. Nki tuta vanga? Ingeta. Nki tuta sala ye ana eto mu zinzo zeto mama? Kuku Mputu, Akongo kavova Kikongo ko mu zinzo zau. Kavova Kikongo ko kwa ana eto. Kansi Lingala tukumuna. Muteza ngina. Kali muna nkento wa mu Kikongo tuvova. Ana tukulanda malembe malembe. I momo tuta nwanina nzingu mama, tukatula kimolo kiokio mu longoka ndinga eto. Tukatula kimolo mpangi zame. Yeto kibeni tufwete songa mbandu, yeto tufwete songa nzila yo kwa ana eto. Mu zinzo zeto tuyantikila, i mo tulonganga mpe yeto ku lumbu ka lumbu, tuyantika mu zinzo zeto, ana akala ye nsatu. Kansi tusa mpe kingolo, mpasi vo twasifikisa nza mu bisalu bieto. Twakala ye salu kiambote. Kiambote kiaku tata Niaso, kiambote. Allô? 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 E nengwa Maria, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, mwana nkazi. Kiambote kiaku, yake papa Ndombasi. Kiambote mbuta, kiambote kiaku. Nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mono diaka ngina nlandi ya mambu ma ndinga Kikongo mwa musinga weto, muna lumingu lwa wosono kwa Nengwa Maria. Kansi wau, mutoma landa ngina e moko kieto, ma wosono e Papa Ndombasi keta vova. Kansi wau, o mono e ntima, mpasi kwayingi kutukumvanganga, nzolele wau ya yuvula kiuvu kimosi. Kadi wau, e yeto, mpimpa mwini, e nangina kwenda vovi vo, e ndinga eto, mu vila yina. Kansi wau na tutala, e mwa mu nsi ya wosono. O Akongo amana panzana muna nsi ya wosono. Ata Akongo pe, ena kwau, ye we kutwenda vovela. Ena ye yatu, ena ye luvwa, mpasi vo alenda nata e ndinga eto muna zunga ya wosono. Kansi wau kiuvu kiame eki: Weyi tulenda longa e yatu, na vo e yeto, o mbuta zeto diaka wau avita, akalanga kutu ye mwaye, kazolele soneka ko? Kadi wau yeto, e si ko tuzeye ovo, mayingi akaka zeto, akulu zeto, avovanga. Kansi wau kina vo kasonekenenge ko, e mambu makaka vila mavilanga. Weyi tulenda yantikila wau mpasi vo, a wosono yo ita kwisa, e ya mbandu ita kwisa, kesi yantikila wau? Mono wau i mwana fioti ka mengina. Kansi wau ya mbandu eto. E ntangu zakaka pe ka foti yau ko. Kadi wau eno mbuta zatu ngavo, luvwanda, lutala. Lwayantika soneka mpasi vo e ndonga ya wosono yazaya, we Kikongo kisonekenwanga, we Kikongo kitangilwanga. Nzeye mbote, ndonga yayingi bosi alanda e ya nzila. E mama, izazi mpova zame. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves Pedro, muna mpova zaku ovo muna kiuvu kiaku. I dina vo, mvene mvovo kwa Papa Mupe Ndombasi, vo lenda vutula, muna kiuvu ovo muna mpova za mbuta Gonçalves Pedro. Matondo yaya Masamba. Nyangalele kibeni yaya Masamba. Masamba disongele vo samba nzila, songela nzila bantu balanda. Kadi nkulu Nsaku, yani wasamba nzila Kongo. Nkumbu ina yaku ya nene kibeni bu kuzeye yo ko, songa nzila yetu twalanda. Iyo songa. I wau, i wau, i wau. Nkulu Nsaku yani wasamba nzila. Inge. Yani wasonga nzila kwa yetu, yani wasamba nzila. Inge. Mbuta, kia mbuta kia kutumine kunlanda. Mbuta i dioka ntele vo, mu nza iyi, vo kaluna kweno ngolo ko, antu kakululanda ko. Mu nza iyi, weno mosi kalukisunsumunukini ko, antu kakululanda ko. Kelelenge vo diambu dia unu kiki nki ba Chinois, Européens, ba Américains bakumini longokela kichinois. Kadi yawe na ngolo mu tandu kiki. Kuna mambu ma mfunu, mambu ma mpata, mambu ma mbongo, mambu ma munkita, mambu ma ntoto, mambu, bawu ye mambu ma kitamina spatiale, zi satellite, yawe na ngolo mu ntangu iyi. Kadi ba Amerike, mu kunda kawena kulisuka. Unu kiki mvita italandwa ku, ka ntama zanda kusitu longoka dia kirusse. Kadi unu kiki yawe na ngolo. Kanda dia bantu dikondolo ngolo, i kanda diodio divutukanga ku nima. E wu yetu twayambula lusansu lwetu lwa Kongo. Twayambula kinzambi kieto. Twayambula nkumbu zeto. Twakuma deva nkumbu, nkumbu za nsompa. Nkumbu zina yetu za nzenza. Bitu bianga bia nzenza. Ma tuta vova, e antu ni akululandila. Nkia nsatu ikala kwa muntu kizalongoka ndinga eto? Diambu dia nki? Nki kizalongela ndinga eto? Nkia nsatu tutavana kwa ana eto tutavova, tutavuta kuku, mpasi vo alanda ndinga eto? Yeto mase ye zingudi, makulu tusalanga ma kinzenza. Tuzolele complexe, complexe yoyo ita kusa vo yeto ka tuta kizaya diaka ko. Diambu dia nki? Twabalula nima kwa nkaka zeto. Twabalula nima mu lusansu lwa Kongo. I momo meta kutuvanga mpasi. Mundele wabakisa dio tuka ntama, yandi vo, tuka kayizila koko kwa yeto mu 1482. Kima kia ntete atunwanisina mu vidisa lusansu lweto. Combattre notre culture. Mu nwanisa lusansu lweto. Mu vidisa ndinga zeto. Kadi bazeye vo ngolo za kanda dia bantu zena mu ndinga. Zena mu lusansu lwau. Zena mu kisinsi kiau. E wu yeto makulu twamana mu vidisa. E teke ya nkaka zeto yamana natwa ku Rome ye ku Tervuren ku Bruxelles. Njangu, mu kinkole tuna ye unu, mpangi zame. Ka tuta kibakisa diaka ko twavila tuna. I diodio tutanwanina mvita yoyo mama Masamba, yeno lusadidi i mvuka yoyo mpasi vo twalutanga twavovanga, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto, twasanisina kinzambi kieto, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto. I bonso tukuma ngolo. Kansi vo yeto tutalanda kaka momo ma nzenza mpangi zame, e Kikongo mpasi fioti. Mono ita vova vava, Kikongo longa tulonga ku vata dia Bruxelles. Mono yake mu ngonda, tekela covid yakota, yakele longanga i ndumba ndumba, ngatu 12, yakele tangisanga Kikongo. Kia ngolo, Kikongo kia mfunu, Kikongo kwene kio kia yeto ku Ngungu, kia Mbanza Kongo, Kikongo, kadi Kikongo ndinga mosi kwanina. Kadi wavova Kintandu, wavova Kizombo, wavova kiti Kisansala, wavova kiti Kibesingombe, wavova Kimanianga. Ndinga imosi kwanina. Kazina kwani zizole, zi accent kaka zisobana. Kansi mama Masamba mu kungwakena, yani vo vovele "kikilu", mono mvovele "kibeni". I bobo. Kana diambu ni vitiko. I bobo, i bobo. Ngeta. Yeto kuni kutokanisa mpangi zame. Tusa ngolo mu kapu yoyo, mpasi vo yenda ku ntwala, bantu batulandanga, tusala publicité za ngolo, mpasi vo bana beto batulanda. Iwo kwani balongokela ndinga eto ya Kikongo mpangi zame. Kadi katuna ye, mu ntangu yi, on est dominé. Kwa yeto dominé tuna ku Kongo dia Kati, katuna ye dia mvova ko, idina beta kutudiatikisila, Aswahili ezidi mu kutudiatikisa ena. Mu kutuyala ena mu makompani. Kuna nzo ya lusansu ku parlement, katuta vova ndinga eto ko. Disongele vo luyalu lwafwa luna. Mu bikalasi bieto Kikongo kiavila. Ami yeto ku Ngungu tutangi. Mono kiatanga mu 1976, 78. Me mu Kikongo niatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire. Me mu Kikongo yatangila. E unu kiki kamasala ko. Foti ya nani? Foti ya luyalu lwe. Foti ya yawe tatwadisa nsi. Ka yeto ko ke? Kadi yeto muna ntandu kina, Kikongo twavovele mu kalasi, Kikongo. Bible, e Bible yo lutanga, me mu Kikongo adi. Nele vo Bible kada ye, natuna yo, me mu Kikongo atula yo. E Kikongo kia mbote kina mu Bibila. Kikongo kia mfunu kibeni. E nki katulongokela kio? Diambu dia nki? Katuna ye ntwadisi mia ngolo ko. Ntwadisi mieto miakuma kwani, mu kinsuni nzenza kwa wena. Mu kimpeve avila nzila. Bakuma kwau ba complexé, akuma kwau mindele ndombe, katuzeye dia lusansu lweto ko, mama, vo luvidisi kaka lusansu lweno ndinga eno, kalusidi diaka antu ko. Ndio tutanwana mama Masamba yeno ye yeto, munwana tuna mvita, mpasi Kikongo kienda ku ntwala. Katuseka kaka vo twayambula kaka vova kaka mu zi YouTube. Kansi, muleto ku Belgique, tuna bimvuka biabidi bita vova Kikongo, bita sadisa Kikongo, bita longa Kikongo. Konso fulu kitunina, tuvova Kikongo, kiuvu kia fioti ngina kiau ya di peza kiuvu kwa mbuta Ndombasi. Ingeta. Kiuvu kiame kwa mbuta Ndombasi kina, vovele kala vo, ku mandinga zawonso, konso fulu kina vwanu kini accent, ovo accent soba isoba. Beto, ovo yeto, nkangu a Kongo, kuna ntwala, nkia Kikongo tuyindulanga tutula standard. Nana vo, dialecte zankaka kizivila kuma Kikongo kwandi kaka, kansi zazina nsobele ovo konso bantu, ovo konso wantu, zazina accent kwandi, za mama mawonso, mena kani muna Kifrançais, kani muna ndinga Kimputuki, ovo Kingelezo, ovo ndinga zawonso. Kansi amindele, babaka vo bavanga ndinga mosi ne standard. Ovo va fulu kiaki, beto, nkangu wa Kongo, kunima tuna e Kikongo, tuna kiau kikala standard. Nkia Kikongo tuyindulanga kikala standard? Vo kwa mono kwandi kaka, Kikongo kia mbanza, kia Kongo dia Ntotela, e kuma beto Bakongo bawonso tuzeye vo kwa kuna i mbanza a Kongo, kwa kuna kwakala e kimfumu. Weyi vo, weyi mbuta vovele, muna kiuvu kiame ye proposition ame, ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi. Kwa ngeye mvovo, papa. Mbuta Mayingi, ye kiese kibeni mu kiuvu kiaku, benti mune kiangalala kibeni. Di, nge Kikongo tavova, kuno Kikongo tavova, mawonso novovele ngwidi mo. Mo mpe mono ngitavova mo nkwa mune. Mwidino itela aku, e Kikongo kimosi kwani kina. Tala ko ku Bafalansa. Bafalansa nki bavanga. Kadi vo wele ku Marseille, Marseille ndinga France kiau bavovanga, fiti muna va accent yankaka. Vo wele mpe mu ndambu zankaka ku Paris, accent yankaka ina yau. Vo wizidi mpe ku Belgique, Kifalansa kiau fiti muna va accent yankaka. Kansi nki bavanga, basala Académie Française. Yetu idiodio tutakutukondwa, tufiti sala Académie Kongo. Académie Kongo yoyo, ba linguiste bo bazeye lusansu lwa ndinga Kikongo si basangana. Me mambu momo luyalu kaka fiti kutusangisa. Bafiti sangisa ntu miomio, yau siafutwanga mbongo. Asadulu fulu kia nene. Kio kifiti kala vo, afiti kubika ndinga Kikongo ki standard, Kikongo kimosi. Kio kio awakulu kifiti landa. Bonso ba Français basadila, ba Anglais mpe iboko ni basadila. Bavwidi, nele vo ki Marseillais uvovanga, kansi vo wizidi mu dictionnaire Larousse, i Kifalansa kiko kabalandanga yawakulu. Iwo mpe tufiti sadila yeto, Kikongo kifiti kala vo ntu mitangwa, bo basala zi linguiste, bena yeto, bafiti vwanda, luyalu kafiti kubika nzo ya nene ya Kikongo, vovo bafiti kubikila nsamu wa ndinga imosi. Kadi Kikongo kia yeto fiti kala Kikongo kia Mbanza Kongo. Kikongo kivova yeto kia Mbanza Kongo, i findambu fiti muna ka Kikongo kia Mbanza Kongo ye Kindibu fila mosi kwani. I Kikongo kiko kifiti kubikwa mpasi fika kala standard. Kifiti longwa ku Guadeloupe, ku Brésil, ku Gabon, i Kikongo kimosi kwani. Tusingikidi kio, batudidi kio mu minkanda, nkanda mimi mifiti mwangaswa mwakulu. Cela ne veut pas dire que on va oublier nos accents. Non. Accent yetu katuvilakana yo ko. Accent yetu katuvutu communiquer beni mu fulu ya luyalu, fulu ya administration. I Kikongo kimosi kaka tufiti vova kio ke, kesalamene mu nzo ya kisansu lwa Kongo. Donc i salu kia luyalu ya Kongo dia Kati, ku Angola, ku Gabon, ye ku Kongo dia Mfwa, ku Brazzaville, i bau bafiti vwanda, basangisi, ntu mitangwa, ba linguiste, mpasi vo bakubika Kikongo standard. Mais bafiti landa Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, kadi i nsi a kimfumu ya Kongo dia Ntotela. I Kikongo kiokio kifiti vovwanga kwa Bakongo bawonsono. I Kikongo kio kwani. Kansi, kadi tele ko vo wavilakana accent ya Kindibu, ya Kimanianga, ya Kiyombe, ya Kizombo, ya Kisansala, ya Kivili, ngatu ya Kimboma, ya Kimusingombe, continue avec ton accent. Mais vo kotele mambu mu makeleka, i Kikongo kimosi kifiti kala standard, kiokio nzonzi zeto, ntu mitangwa basala zi linguiste Kongo, i bau bafiti kio kubika. Mais mpata kitalomba, mbongo kitalomba, lufiti kala luyalu lwa ngolo, mpasi vo bakubika nzo yoyo. Ça demande beaucoup d'argent. Par exemple, katuna ye luyalu ko lwa Kongo. Ku Kongo dia Kati, bakumini ko binati nkutu, ka bita kizaya ko. Idio tatela kutunwana mu mpila ya nkaka, ngatu bakulu beto si batusadisa, mu kubalomba tuna. Mais mu lomba kwa nkulu zeto, lufiti kota kaka mu lusansu lweno. Ka mu kinzenza ko, ka mu kinzambi kia nzenza ko tufiti lombela kwa nkulu zeto, mpasi batuvutula vana kiandu kia nzitusu. Matondo yaya Masamba. Ingeta, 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 tutondele kikilu, e moko kieto kiambote kikilu kikele ntangu eto. Ikumini kwani kikilu o ku nsuka mpasi vo twafokola e moko kieto, idina vo ntomene yangalala kikilu muna moko kiaki tukele kiau, papa Ndombasi, mfiaukidi kikilu muna kwiza okumokena yo mono mwana aku, yo mono nsanga aku, Maria Masamba, muna ndinga eto ya Kikongo, muna ndinga ituvwidi. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kiangani, kiangani. Kieto i ndinga ya Kikongo, idina vo ntangu eto kikilu imene kwani, kansi muna vambana, ivene diaka e mvovo mpasi vo wavova e mvovo a nsuka, ye vana mbote kwa ndonga yawonsono itulende, ye kwa kanda diaku diawonsono. Mvovo kwa ngeye una, papa. Matondo mama Masamba. Matondo kweni ngiangalele. Bonso ka muntelenge vo, yeto Akongo mu luvila kaka tuzanananga. Ka muzitini ko, kadi yeto ka makala kwani ko mo mambu, yeto luvila kaka tuzitisanga. Bonso kuntele muni mbuta Ndombasi Mupe, ye mfumu a Nkumbu a Kongo, mwana Kalunga Ne Mbamba. Mama Masamba, ntomene yangalala. Ngina kwame ye kimpwanza mpasi vo yalutanga nkoso ntangu iluzolele. Ngina mpe zimpangi zabidi zizolele luta mpasi vo bavova Kikongo, bayakikisa ndinga ya Kikongo kwa zimpangi. Beza kota kwa. Bafwana kibeni bena, e mbuta vovele kuna zeke, yeto mu kimvuka kimosi tuna, mu nwana tuna mpasi vo mpangi beza, twalutanga, twavova Kikongo, twavananga nzila za mpila mu mpila mpasi vo twabakisa Kikongo. Twenda ku ntwala, ka tufwete kizowa ko, kadi mu sakaneno tuna, mu diatukuswa tuna, tukumini binati nkutu, tukumini yalwa, yeto tuvwidi ntoto mia Kongo dia Ntotela, Tata Nzambi katuvana yeki, mawonsono mena yeto, kimvwama kina yeto, kansi unu kiki mu sakaneno tuna, mama Masamba. Zaya dio, mu sakaneno tuna. Akongo ku Kongo dia Kati mu sakaneno ena, bawumbu, mu kinkole, ku Kongo dia Mfwa mpila mosi, ku Angola mpila mosi, Akongo kaena ko mu tuyalu tweto. Ku Guadeloupe, Bakongo kati kia sakaneno. Ku Brésil, koko uni nata muna mpasi ye mpasi. Ku Haïti, c'est la même chose. Ku Panama, c'est la même chose. Kansi Tata Nzambi, akulu, tuka leka ko, mu telama tuna. Tuna ye vuvu vo, tuna ye minu. Tuna ye minu ye ngolo za nkaka zeto. Ngolo za yaya Vita Kimpa wafwa mu lumbu kia 2, to tukembela kia sabala kiki. Mu nzila ya mfumu Kimbangu. Mbuta Kodi Mpwanga, mbuta Matswa, mbuta Mpadi, mbuta Simão Toko, mbuta Mbumba, yaya Lemba, yaya Mpangala, yaya Mafuta, babidi bena bankulu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bambuta Mbemba Zulu, twabokelanga mpasi vo watusadisa. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto ku ntwala. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto, yau si atuzibudila mavitu. Si atuzibudila mawonsono, mpasi vo twazaya nata ndinga eto, kinkulu kieto, ye lusansu lweto, luyalu lweto, mawonsono, mpasi vo twenda ku ntwala, makanda mankaka mpe matulanda. Ka yeto ka twalanda makanda mankaka ko, kansi yeto tusa ngolo, mpasi vo twasongela mpe antu vo nza i ya nsinsani. Vo kaluna ko ye diambu diambote ko, antu ka kululanda ko. Vo diambu diambote dina yeno, antu si alulanda. Dina tomwena vana kaita kutulanda ko, kadi katusalanga diambu diambote ko. Dio tutelama mu bikala si twalongoka. Twenda ku ntwala tuyiya zi technologie. Mpasi twazaya sivikisa nza. Mfumu Kimbangu wavova vo, lumbu kiokio tuvutula ngindu zeto kwa nkulu zeto, si twasivikisa nza nkumbu ya. Si twasivikisa nza, i mu ntangu yoyo bantu si batulanda, si balongoka ndinga zeto. Kadi tukumini ngolo. Vo kaluna kono ngolo ko, ka kululanda ko. I diodio kaka mvovele mama Masamba, mono kimpwanza ko mu ngina. Kuzolele twalutanga nkoso kia lumingu, mono beno wakubama ngina. Mu Kikongo wakubama ngina. Kivova ndinga nkaka, ye mu métro, ye mu bus, ye vo nkutana ye Nkongo, ye Kikongo ivova. Yuvula ko kwa antu akulu ku Belgique anzeye. Makulu mu Kikongo. Yuvula kwa konso muntu. Kivova Kingala ko mono. Kivova Kingala ko. Français watanga ngina, kansi kivova français ko. Anglais nzeyo très bien. Kivova anglais ko mono, Kikongo ka ivova. Ingeta. Zayango zo zikutusadisanga mu fulu yo tunina. Kansi kadi tele ko vo wavilakana ndinga. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu yeto mafiauka muna moko kieto kia lumbu kia unu. Tata Nzambi kabaka diaka e funda dia matondo, kadi yani utuvene mwela, utuvene o luve, utuvene e mpwasikila ya kwiza diaka mu lumbu kia unu. Twamokena vava kimbuka kieto va nsanda. Muna Facebook tulutilanga muna Malongi ma Kikongo, YouTube tunamwa muna Kikongo Talk Show. Idina vo konso kia lumingu ndunobokelo vo nkongo kena, kezanga kakota, kalandanga e moko, lubokelanga mpe mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. Idina vo tufiaukidi kikilu, tomene vutula funda dia matondo kwa Papa Mupe Ndombasi. Tutondele, tata. Yo mono o lumbu kia unu. Tambula e makonzo. Papa wanzu na nima, tisanga nsingo wa ukikilu, tutondele, tufiaukidi, yoyo, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, yangani yangani. Ka wau ko? I wau. Bongele meso, mwene. Isi buli matu, uwidi. I konzo dieno. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa narda uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do reino do Congo, Ninya Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mamaki Pavita. Nos chama de Yalangu. Carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de talanto. Eu irei de voltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde que vem esse Congo? Tu entrava na tenda Congo, lo fana sanda, o mono infwanda. Luiza em Pangizeto, eu tô onso, tá tu que Congo. Tala é que incluqueto que ainda em sangue, como Zabimba. É mwana Congo, Kalegezi, Songengangu, é que incluqueaco. A rima do Cojojola, a rima do Cojojola. Sou pai do Emerson King. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Sou, sou, sou tipo Sócrates. Tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora cheguei, vou buscar vitória. Kimavunga é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do mano Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni, ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita, terra dos assimilados. Afonso Primeiro, Simão Kimbangu, Fulumbinga, Lando Vitor, António Dembo, Tata Lando, Tabessa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngobo e Tata Ngana, onde fica mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão, os falos de Mbanza Kongo, património mundial da cultura, general sem passadores, Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, Mwana Kasanda de Mbau, Kimafundo, Uasa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Fwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu, bizatala Venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza, onde está.